নমস্কার। মি উত্তম রাজকুমার, কাছাড়র বিক্রমপুর পরগনার মোহনপুর গাঙে মোর জরম। সমাজর হাবি থাকর দৌগিরি গিথানিরাং মোর ভক্তি বারো বানা থাইল। এ চ্যানেলর কর্তৃপক্ষরে নিয়ামপারা হৃদিউপা থাকাত জানাউরি। মোর নিজর লেংকরা কবিতাহান থিকরিয়া হুনানিত যাউরিগা আজি। কবিতাহানর নাঙহান অইলতাই কবিতা কবি তর বিধাতা। কবিতা তর যত কচুকুমেল অংতা, কবি কথার কল্পনার মিত্তা, রূপে রসে গতে ডলডলিয়া, পালইতে কবির আকুল ঠই গলিয়া, সাতর তি তে হারৌ জ্বালা কক্করিয়া। আদার কন্নুঙে নিরলে আয়া, কবির পেটে হারৌয়ে পুন্নিং সেঙয়া, দিনে দিনে তপ্তা দিয়া মাসিং ফায়া, জরম অইতে কবি কথায় নিংসা পেয়া। নুয়া মেঠেলে অমর সাজেল দের তরে চুকরিয়া। তি তে জরম অইলে চন্দ্রকলা পুরিয়া, কবির মনে গর্ভজ্বালা নেয়র ইসেং সেঙয়া। চিরদিনে থার মায়া বানার আচল বুঝিয়া, পিতৃঋণ হুজিস তি তে মেইকেই কর্ম করিয়া। তি তে কবির ঔরসেই জরমর বংশর পিরি ইলয়া। পরিচয় থইস চারিয়মিকিত লেঙে লেঙে সাতয়া, কত কথার গোপনে কবি থার লুকেয়া, কবি তি তে কবিতার বিধাতা। কবি কথার কল্পনার মিত্তা তি কবিতা, হারৌ দুঃখ বানানুংসি তরে দের কবি উজাড় করে ডালিয়া, কবিতা কবি তর বিধাতা। ধন্যবাদ।